বারো মি নুংশিপি ইমার ফিরাল আহেসু। Here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. As all of you know, my mother language has been declared as endangered one. So, on Nungshipi Imar Phiral, I have made a humble effort to keep my mother language alive. It's all your support that encouraged me a lot. Keep supporting. Thank you everyone for assisting me in the campaign to preserve my mother language. Today I'm going to share a new story. The title of the story is Harou Ugo Harou Oya Nei. Harou means happy. Happy is not happy because her parents are abusive. Harou is a small girl. She is not happy. Today, I'm going to share this story in my mother language, that is Bishnupriya Manipuri. "খুড়ি, ও খুড়ি, গরে আসতগো?" শ্যামলে ডাহিয়া ডাহিয়া হমারহা। খুড়িয়ে নিকুলিয়া, "ও, আয় আয়, শ্যামল আহেসত, আয় আয়, বইয়া," বুলিয়া ডাহিয়া খুড়িয়ে বহুইল। বহুইয়াতে য়ারি-পরি দিতারা। খুড়িয়ে শ্যামলরে পানা আকচাব হংকরিয়া দিরি। ওপে খুড়িয়ে আংকরিরিতা, "কালি শৌগো কিয়া মাতে কাদলতা হে? শৌগো নিয়াম হিনকরিরিথাং," উতা বুলিয়া আংকরানিতে শ্যামলে মাতের, "না, আমার উগই মোর গজে সৌইয়া কালি শৌগরে কিলেইলতা। বিয়ানেতে হিনাত গেসেগা, মি বারো উঠিয়া কাম আহানাত লাগেসু, শৌগরে খেয়াল নাকরে বেলাসু। শৌগতে উঠিয়া এগদে এগদে আমপুরি কারিয়া আসে, মাঙনিও মাঙসে, হিনিয়া এহান দেহিয়া তা মোর গজে সৌইয়া শৌগরে কিলাসেতা।" উতা বুলিয়া মাতানিতে খুড়িয়ে মাতেরি, "হে, শৌগো হুরকাংসে নাই, উসাদে না কিলেইও," বুলিয়া মাতেরি। শ্যামলে বারো মাতের, "হায়, আমার উ খানি কান্থিহান ডাঙরতা হে," উতা বুলিয়াতে মাতিয়া বেলিয়া গেলগা। আজি মি হারৌর য়ারিহান দিয়া হুনেইতু। হারৌ হুকাং শৌ আগো। শ্যামল বারো বন্দনার আক জিলক হারৌ, তানুতে গাঙে থাইতারা। খুড়ি এগো বারো কাদার থাইরিগো, হাবির খুড়িগো, তেই শৌসুমারারে জবর বানা পেইরি, হাবিয়ে খুড়ি খুড়ি বুলিয়া ডাকতারা। আজি মি হারৌর য়ারিহান দিয়া হুনেইতু। এরে ঘটনাহান ঘটেসিলতা হারৌ যেবাকা 8 মাস কিতা অইতই, আমপুরি কারে পারিরি। আটানি উবানি নোয়ারেসে, ওপির ঘটনাহান, মালকে এরে বাপকর গজে সৌইয়া শৌগরে কিলাসে ওহান। আরাক আকদিন বারো, শৌগো উবাকা 5 বছর কিতা অইতই। বরনহান পিনপিনি দিয়া আসে। চারিবারা ইঙু ইঙুসে, বরনহান দেরহানতে মানু এতা হাবি জুম মারেসি। হারৌর মালক বন্দনাই হারৌয়ে বাত পানি খেয়া জিরাসি। বাপকতে কামে গেসেগা। শৌগো কুম্বাকা কুন হেরেতে উঠিয়া আইয়া, চুরি দলগত লামিয়া খেলিয়া আসেতা। মালকে বারো খাংদা উঠিয়া শৌগো না দেহিয়াতে আইয়া চেইরি আনতে শৌগো সারে খেলিয়া আসে, বরনহান দিয়া আনতে শৌগো তিঙানিও তিঙেসে, ওর পেকৌ লাগেসে। ওহান দেহিয়াতে বন্দনাগো চপরিয়া সৌইলি, সৌইয়াতে শৌগরে ডমডমি কিলানি অকরল। কি আচানকখান চে, শৌগোতে খেলতই নাই। নিয়া গেলেগা লমইল, বানা পেয়া থইলেগা লমইল, দমদমে কিলানি অকরল। "জিতেগা তার কাকুর সাদে, কতি ওর উতান খেলাত গেসেগাতা," এসাদে মাতে মাতে কিলেইরি। কিলেইয়া গরে নিয়া গেলিগা। কিলেইরি ওহান দেহিয়া, হুনিয়াতে খুড়িও দাবদে আইলি, দাবদে আইয়াতে মাতেরি, "হে, উবাতে হুরকাং শৌগরে কিয়া এসাদে কিলাউরিতা?" বুলিয়া খানি নাগো সারে করিয়া মাতানিয়েতে বন্দনা হসো পলিয়া সৌইয়াতে মাতেরি, "মোর শৌগরে কিলাউরি, তোরতা কিতা অইলথাং?" ওহান মাতানিয়েতে খুড়িও লাজ পেয়া ফেটকা আলুয়া গিয়া পলিয়া। বন্দনাই বারো আরো সৌইয়া মাতেরি, "নিজর শৌগরে কিলাউরি বারো গাঙর মানু এতা কি আচানকখান," বুলিয়াতে জিঙে বেরবেরিয়া গুজরে গুজরে থাইলি। সৌগতে পাঁচ বছর অসে, স্কুলেও জিরিগা। লেখাপড়াতউ সাকতি নেই হবা। সে বারো খানি চঞ্চল তা না চৌরিয়া। খেলানি কিতা তা চে বড়য়া মনেইরি সৌগ। খেলাত হে নিয়াম তেইর মনহান। লেরিকেতউ হবা, লেরিকেতউ সাকতি নাগই। হুরকাং সৌ নাই, এসাদে করিয়া আসি। আকদিন বারো মালক কাম আহানাত জিরিগাতা। কাম আহানাত জিতইগা হানতে সৌগরে মাতিরিতা। তি আজি আখুলাগই থাইস, লেরিক চেইস, লেরিক চেয়া অঙ্কতা করিস, লেখাতাও খানি লিখিয়া থইস, হ্যান্ড রাইটিং এতা করিয়া থইস, বারো কাম আহান দুহান আসেতাও করিস বুলিয়া সৌগরে দেহাদিয়া গেলিগা। সৌগরে বারো মালকে খেলা চানা নাদিরি সুপ করো। কিয়া বুল্লে গাঙর সৌতা এনা চাপি না চালুয়া খেলতারা তেইর মনহান। ওহানাত বাজে গিয়া তেও খেলতইগা ওরে পাকে, ওনা চাল অইতই, ওতা বুলিয়াতে খেলা চানা সুপ নাদিরিতা। গরে থাক, গরে থাক, লেরিক চাক, লেরিক চেয়া হবা, খেলিয়া কিতা লাভ থাং। ওতা বুলিয়া মালকে সুপ খেলা চানা নাদিরি। সৌতে খেলানি মনেইতারা নাই। খেললে হে হবা নাই। খেললে হে সৌর বুদ্ধি বাড়ারতা নাই। এসাদে বুলিয়া আমিতে হুনেসি। মালকে বারো সুপ করো খেলাত কিতা জানা নাদিরিতা। ওহানাতে আজি মালক বুলিয়া গেলিগা, সৌহান মাহি কাদাহানাত খেলতারা, ওহান দেহিয়াতে সৌগো খালকরিরিতা, হারৌয়ে খালকরিরিতা, ইমা আহানির আগে খানি খেলিয়া আহিংগা, আহানির আগে মি কামউতাও করিয়া থইতৌ, খানি খেলিয়া আহিংগা বুলিয়া তেইতে খেলাত গিয়া পড়িয়া। খেলাত গিয়াতে সৌতারে পেয়া, হিচুদিন তেই নাখেলিরিগো নাই, পেয়া হারৌ ইয়া, চিকারি বিকারি দিয়া খেলতেতে, কুমুদে সময়হান গেসেগা হারনাপাসি। মালক আইয়াতে দেহিরিতা সৌ খেলিয়া আসে। গড়গড়ি দরিয়া আসুলিয়া আনলো, কিলা কিলা আনিয়া আহিলি। কতি গালাউরি থাউ, সুপ ডর নাপেইরি সৌগো। অমাতিক শাসন করিয়াও না গনিরিতা। উতা বুলিয়াতে দমদমে কিলা কিলা আনিয়া আহিলি। আনিয়া, হিনা দিয়া কিতা করিয়া, মকে করিয়া থাইলা। সেন্দাহান অইল আরতে, বাপকও আহিল, বাপকে খানার তা কিতা আনেসে। বাপকে তা হারনাপাসে আনসে। মালকে, জিলকে, লেরিক চানাত বহেসি, মালকে আংকরিরি, আঙ্কা দিয়া গেসিলু, ওতা করলেতা চেইং নিকালা, বুলিয়া মাতানিয়েতে। হারৌতে না করেসে নাই, ইম্পানি ইয়া বয়া থাইলি। চেইতেতে না করেসেহান দেহিয়াতে, মালকে দমদমে কিলানি অকরলো। হ্যাঁ? দিয়া গেসি ওতা না করেসত, বুলিয়াতে দমদম দিরি। দেনাইতে, বাপকও আয়া কিলানি অকরলো হে। দ্বিয়োগিয়ে মিলিয়া সৌগরে কিলেইতারা হানতে সৌগতে কুরাং চিতগা চিকারি দিয়া ইল্লো পাল্লো দিয়া কাদিরি। গরগ ফেট ফেরে বুলিরি চিকারি দিয়া কাদিরি। দ্বিয়োগিয়ে মিলিয়া কিলানি অকরলা সৌগরে। কি আচানক খানচে। উসাদে অনাইতে চিকারি দিয়া কাদিরিহান হুনানিয়েতে খুরিগো নুকুলিয়া আহিলি। মাংকলহানাত নুকুলিয়াতে তেও কাদানি অকরলো। তেইতে সৌরে জবরিয়া বানা পেইরি। সৌরে কাদলে চারে নুয়ারিরি। তেও কাদানি অকরলো। কাদতে কাদতে আহানিউ থৌ ফাং করিয়া খানি হুদিন মাতলো কথাহানি। উপেইতে মাংকলহানাত উবা অয়া থাইতে থাইতে কাদতে কাদতে তেও দপক মাটিহানাত বহে পড়লিগা। উসাদে আর থাইলি। এগদে বারো খানি কিলেয়া উসাদে তানু ইম্পানি অইলা। রাতিহান গেলগা। পিসেকার দিনেতে হারৌগো মাংকলহানাত উবা আসে, ওহান খুরিয়ে দেখলো। দেহানিয়েতে খুরিয়ে এসাদে এসাদে করিয়া ডাহিরি। এসাদে এসাদে ডাহানিয়েতে, সৌগ তাপতে খুরির কাদাত আহিলি। খুরিয়ে বানা পেইরিহানতা হারপেইরি নাই। আহিলি, আহিয়াতে কাদাহানাত বইলি আরতে, খুরিগই বানা পেয়া এসাদে এসাদে খুরিয়ে মাটিয়া মাটিয়া বানা পেইরি। বানা পেয়া মাতিরি, তোর কাজে লাড়ু গুলি থদেসু, খেইতেই নাই মা, আয়, বইয়া, বুলিয়াতে, নারিকলর লাড়ু কত আনি আনিয়া নিকালিয়াতে লাড়ুতে, সৌ হারৌ হারৌ ইয়া খেইরি, কাদাহানাত বহিয়া সৌগরে, মুরগতে এসাদে এসাদে মাল খুরিয়ে মাটিয়া দিরি। হারৌ, ও হারৌ! মালকর নারগো হুনানিয়েতে সৌগো তাপতে নুকুলিয়া আহিলি। আহিয়া, বুলিয়া গেলিগা। খুরিগই খালকরিরি, সৌগরে কিয়া হারৌ বুলিয়া নাঙহান থসিগো? সৌগতে সুপ করেও হারৌ নাওসে। কিয়া কা হারৌ বুলিয়া নাঙহান থইতা? উতা বুলিয়া খুরিয়ে ইম্পানি ইয়া সৌগ গেলিগা বদে চেয়া বয়া থাইলি। নমস্কার। আজি এপেইতে ইয়ারিহান লমকরলু। আরাক ইয়ারিহানলো আরাক দিন আহিতৌ। ধন্যবাদ।